Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kawn nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni, Jun shata 29 ya, laban bat langai ya shani rai, Jinghpaw shata, Jahtum ta, shagawng shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, Karai Kasang a mungga hpe shawng hti sumru la nna, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang hpe na la lu na ga ai. De a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 16, kaji 13 kaw na 19 hta na rai nga ai. Yesu gaw Kaisarea Hpilip ginwang de sa du yang, shi a sape ni hpe Masha Kasha gaw kadai wa re ai, ngu nna masha ni tsun ma ta, nga nna san ai. Shanhte htan let, nkau mi tsun ai gaw, Yawhan Baptista, kaga ni tsun ai, Elia, bai kaga ni gaw, Yeremia shing n rai, myihtoi langai ngai re nga ma ai, ngu htan ya ma ai. Shi shanhte hpe, Nanhte nan gaw ngai hpe kadai wa re ai, ngu myit ta? nga nna san ai. Simun Petru htan let, Nang gaw Mesia ngu ai, hkye la Madu, a hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai, ngu wu ai. Yesu shi hpe htan let, Yona a kasha, Simun e, nang a lu nit dai, kaning rai nme law, shan hte sai gaw nang hpe madun dan ai n rai. Sumsing lamu na nye Wa she nang hpe ndai lam madun dan nu ai. Dai re majaw, ngai nang hpe tsun nngai, nang Petru rai nga ndai, ndai lunghkrung ntsa e, nye a nawku hpung hpe ngai de da na we ai. Katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Sumsing mungdan na zawsi ni ngai nang hpe ap ya na nngai. Dinghta ga e nang gyit da mada, sumsing mungdan e mung gyit da ai hkrum na ra ai. Dinghta ga e nang raw maraw, sumsing mungdan e mung raw dat ya ai hkrum na ra ai, ngu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Yesu hpe kamsham ai lam Petru tsun shapraw ai hpe na la lu ga ai. Madu Yesu gaw shi kadai re ai hpe kasa ni hpe san nna, kasa Petru tsun ai gaw, asak hkrung nga ai Karai Kasang, Mesia re lam, bai htai ya sai. Madu Yesu gaw kasa Petru a kamsham myit hpe shangang shakang ya sai rai nga ai. Bai kasa Petru gaw nawku hpung hpe gaw de na lunghkrung rai nga ai lam, ndau shana ya let, sumsing mungdan na zaw hpe mung ap ya sai. Ndai chyum mungga daw gaw, Madu Yesu a prat labau jaw ai hpe masat ya ai. Grai ahkyak ai lam hpe mung madi madun tsun da nga ai. Bai, nawku hpung gaw kasa Petru a hkap la ai hte gaw gap da ai a marang e, Madu Yesu hta anhte a makam masham a ntsa, anhte a prat hpe gaw de da na matu, n-gun jaw da nga ai. Shing rai, anhte yawng kasa Petru hte Pawlu yan zawn, nawku hpung a magam lam hta sharawng awng ai hte shang lawm ai lam, shi Madu a tsawra myit hte mungga ni hpe, kaga masha ni hpe karan ya ya jaw e, Madu Yesu a myit masa, matsan dum lama ai lam ni hpe mung makau grup yin hta, kasa Petru yan Pawlu zawn, gwi gwi, shadan shadawng ap nawng sa wa na matu gaw, nang ngai yawng kaw lit kaba nga nga ga ai law. Ya matut nna, Wajau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sarabyin Leo 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexi Te ngu ai laika buk hta na, laika masat 51 hte 52 hpe karan kachyan mat wa na nngai. Machyi masha ni hpe kanu a tsawra myit hte yu lanu lahku ai, kanu langai mi shi a kasha hpe yu lanu lahku ai zawn, chyoi pra ai, sam pra ai, num ni law law gaw matsan mayan ni hpe hkamja lam hte seng nna, grau nna lit la galaw lai wa ma ai. Sam pra ai Vincent de Paul gaw de da ai hpung ni rai nga ai, Daughters of Charity, Tsi Rung Nau Na ni, Karai Kasang a hkamja lam hte seng ai nau na kaji ni hpe kaga num hpung law law ni gaw, tsi rung ni, asak kaba sai ni a dum nta ni hte hkum katsing si ai ni a nta ni hta kanu zawn myit galu kaba nga ma ai. Shanhte gaw shalan shabran ai lam madat mara ya ai na, nga nga ai lam yawng hta grau nna matsan dum myit hte jaw ya sai. Shanhte gaw tsi tsi hkam la ai lam n nga ai shara ni hta, law malawng shanhte a lata hte hkamja lam hte seng ai shara ni hpe gawgap da ma ai. Shanhte gaw san seng lam hpe sharin ya ai, ma shangai ai lam ni hta karum ya ai hte, shingra tara, hpaji byeng-ya hte sung ai makam masham hte tsi tsi ya ai. Shanhte a nta ni gaw kadai hpe mung n lawm ai sari sadang rawng ai oasis ni tai wa sai. Matsan dum myit hte galaw ai gaw, shawng nnan na tsi rai nga ai. San pra ai Louise de Marillac gaw shi a kanau numsha ni rai nga ai, Daughters of Charity hpe laika ka nna, shanhte gaw tsi rung ni kaw nga ai, machyi makaw hkrum nga ai matsan masha ni hpe daw jau na matu, Karai Kasang kaw na langai hkrai shaman chyeju hkam la lu sai, ngu shadum ya lai wa ai. Dai ni na aten hta ndai lamu ga jarit gaw, Catholic tsi rung ni, tsan ai shara hta nga nga ai hkamja lam rung ni, nam maling ni hta bungli galaw nga ai tsi rung ni, nanghpam lusha sha ai ni a shingbyi shara hte majan byin ai shara ni hta nga nga ai tsi rung ni hta matut manoi nga nga ai, machyi masha ni a lapran Hkristan ni nga ai gaw, hkye hkrang la ai lam gaw, n-gun atsam n rawng ai myit masa n re ai sha, tatut galaw ai lam re ai hpe madun dan nga ai. Hkala nba hpe shamai shatsai ya ai amu hta, Karai Kasang a mungdan gaw n-gun atsam n rawng ai ni kaw na hpang wa ai, ngu nna nawku hpung gaw ndau shabra da nga ai. Dai hku galaw ai hta, Mahte a kabu gara shiga daw kaba 25 kaji 36 hta rawng nga ai, ngai machyi nga yang, nanhte ngai hpe kawan myit dai, ngu tsun ai wa a ga hpe sadi dung nga ai. Nawku hpung gaw manggang kap ai wa, malu masha, n-gun atsam n rawng ai ma, shing n rai, mying n chye ai sha, si wa ai masha langai a makau hta hput di di nga ai shaloi, shi a sung htum ai shaga la ai lam hpe shadik shatup nga ai. Grau nna hkrang n sa ai shara ni hta Madu hpe tsawra daw jau ai lam hte bung nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu rau hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Munggu Jau Ginwang, Gawnsam Urawng Bangsak kaw shanu nga nna, ya Munggu lawk manga hta bai wa shanu nga ai Francisca Lahtaw Bakja gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Anhte nkau mi hpe tsun mayu ai gaw, ya dai ni, ngai gaw hpa n chye law nga, shingdu de hkrai naw masut nga mayu ai ni law law nga ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai hku n di ga, gara shara kaw bungli, lit shatsam timung ngai lu shanglawm hkra shakut ga ngu ai myit hte shanglawm gun hpai shakut sa wa yang gaw, anhte a nawku hpung lam hta grau nna rawt jat galu kaba wa na re ngu tsun n-gun jaw mayu nngai. Bai, ngai na manang ni hpe RVA nsen lamang, sanhtai, buga ndau, buga shiga, mahkawn kumhpa hpyi ai lam ni hpe laika ka ai hku nna shanglawm ga ngu tsun yang, ngai hpe san wa ai, n rai masum rai sai, RVA de laika ka yang gumhpraw jaw ra ai, n rai gade jaw bang ra a ta nga, san ai majaw tsun dat lu ai gaw, RVA de laika ka na matu gumhpraw lap mi mung n jaw ra ai, mai ka ai ngu ai lam hpe shana dat lu nngai. Rai timung, tinang lu ai hta hkan nna, laika ka tim, n ka tim, lu lawm ai hta hkan nna, RVA madi shadaw alu gaw, lu lawm yang gaw mai bang ai ngu, tsun n-gun jaw mayu nngai. Bai nna, hkuhkau dik ai manang jan, Dawje Julia Nhkum Seng Mai, machyi makaw hkrum nga ai ten hta Karai Kasang bau sin makawp maga shaman chyeju a majaw atsawm sha mai tsai lu ai majaw, Wa Karai Kasang hpe n dang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laisa Jau Ginwang Jeyang, lawk kru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, Ave Shiga hpe hkap madat la nga ai ni hte madat la lu ai ni yawng hpang de ngai myit dum lu ai lam hpe kaji mi tsun n-gun jaw mayu nngai. Yawng gaw dum na hkrai re, anhte nang ngai yawng hpyen yen kaw na wa lu sai rai timung, nkau mi hpe ngai hku nna mu mada lu ai, ya buga shara shagu hta jahtu sha ai lamu ga hta htinghput htingra n lu ai dum nta hpe gap rawng ai ni hpe mu mada lu ai, maja let nga ga ngu mayu nngai. Jahtu kau sai shara gaw lamu ga garai n dik shi ai majaw, naw hkrit ra ai re majaw, mai byin yang gaw garai n nga shi yang gaw, mai ai ngu mu mada lu ai. Bai nga taw ai manang ni mung maja let nga ga ngu tsun shadum yu nngai. Bai nna, manang nkau mi, tinang grai tsawra nna she, hkungran la sai wa, shata lahkawng masum sha pawng nga nna, Sacramentu bai kabai kau rai hka mat ai hpe mu lu ai. Bai la wa mung num kaga bai la, num jan mung la kaga bai la rai hka mat ai hpe mu yang grai myit n pyaw hpa re. Tsawra ai manang ni, Hkristan dinghku jawm de ai gaw, Karai a mungga hte nawku hpung a tara lam hpe hkan sa shatup let, masha hpe kasi kaja madun lu hkra shakut hkawm sa ra nga ga ai. Dai majaw, ya dinghku nnan bai de sa wa na ni hpe tsun mayu ai. Tinang tsawra hkat nna, hkungran da sai ni a dinghku ni hpe bai hka bra ai hku n galaw ga ngu, yawng hpe n-gun jaw dat mayu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male Lu Mai shana yan na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hka madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, Ave Shiga hka madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shi Lahkri Htu Shan shangwi shapyaw da ai, Myu shi ni myit yu hpa, ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Kutkai jau aseng Tamunye mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai. May shata 17 ya shangai nhtoi, 54 ning hpring sai, Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga ya ai majaw, ahkam agaja hte asak hkrung lu ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, matut nna shaning law law asak hkrung hkam kaja nga let, kashu kasha ni hpe kasi kaja madun lu ai hte, manggala ga kaja law law hpe mung tsun jaw ya lu ai kanu tai nga lu u ga, akyu hpyi nga let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Zabung Jau Ginwang, Mangwinji mare lawk masum kaw shanu nga ai Teresa Shamroi gaw, hkungga ai Ave magam gun ni hpang de mahkawn kumhpa bai hpyi dat lu nngai. Ya ten hta mungdan ngwipyaw simsa wa na matu shakut shaja nga ai, hpu shawng hpu ba ni a ntsa Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga. Bai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng mung ngwipyaw simsa ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat nngai. Ya ten, hpyen majan a majaw, jam jau hkrum nna myit ru myit tsang, yawn hkyen hkrum nga ai ni yawng shalan shabran ai chyeju lu la mu ga hte, Ave magam gun ni yawng mung ngwipyaw ahkam agaja ai hte, magam bungli ni hpe galaw shakut lu mu ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba Jau Ginwang Munglu shara ninghtawn Baga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya, Myitkyina Sara daw sasana rai nga ai Mukawng Jau Ginwang Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, Kanbawm magam bungli a majaw, Pangwa Ginra, Hkulu Shan bum hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Wunpawng myu sha ni yawng madat hkam la lu na matu hte, kanau Elizabeth Sabaw Doi Ra hkum nan mung hkap madat la lu ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Mok Jau Ginwang goi kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya, sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, myit dum nga ai Laiza Jau Ginwang, Nalung shara ninghtawn, Nalung hta rau sha nga lai wa sai, Sara Kaba Lahpai Grawng dum nta masha ni hte aning Rainu dum nta masha ni agu Labang Pawkli dum nta masha ni yawng hpe grai marit myit dum ai hte, Nalung mare na nawku hpung masha ni yawng mung Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya ai chyeju hta e, ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw gunhpai nga pra sa lu mu ga matu, ja ja myit dum kyu hpyi ya dat let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP kem kaw shanu nga ai Asumta Maru Lum Ban gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe chyeju dum ai. Shata mi hta kalang wenyi lusha misa hkungga nawng jau ya ai, chyeju madu ginwang up wa jau, Moi Hpu Naw Grawng hte ningtau jau Labang Wang San hpe n dang tsun hkra chyeju dum ai. Wa jau yan myit masin hkumhkrang hkam kaja let, sasana magam lam hta chyoi pra ai wenyi lam madun bau sin ya nna, tengman jaw kaja ai jau prat hte sak hkrung hkawm sa nga lu ga matu ja ja akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Agnes Mahaw Kai Nan, Francisca Jangma Bawk Ja ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Myu shi ni myit yu hpa ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hpe hkam madat la nga ai, nu wa hpunau mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning Tawng gaw gara de ma? Aning Seng nang hpa n na shi ai i? N le, hpa baw shiga wa rai ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kem na gu mi Tung Awng Gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa nna shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, Awng Gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, Ning Seng i ya, Hpu Doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte, kapaw chye laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, gran ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten n tam kapaw chye ai baw re ai da, ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka, ya Aning Tawng tsun dan yang she, gra de pyi, le hkawm na zawn n nga mat nga le, ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung, an ning ni chye da ra ai lu? Nle, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan a majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai n lang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myiprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu Doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, camp kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shim lum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shim lum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai, RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nwa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tut nawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.